Dvni talun shìlvm gvray dvbù shv̀ng mòngkà. Luka lìga 16 tu, 19 siq kèní 31 siq hø. Mvgàm pè nvng Lazaru. Tiqkvt nø mvgàm tiq pè v̄le, ang nø shvmøt laq tūng nvng, vzi svng na bèlaq wa gwāshì nø, tiqni nø tiqni, v́m aq nø, dōshúcè v̄le. Vrá gungkø̄m vzø̄nzø̄n nø Lazaru tǿò we rvtnv̄m vsvng tiq gø̄ nø mvgàm pè bv́ngkà chøp yv̄ng shvrúngòe. Ang nø mvgàm pè v́mjv̄m kèní vjā we v́mpà shirì v́m mvyø̄e. Vrá vgirì dira we í gø̄ ang zø̀ngrì leò høq íe. Mèpvng rvtnv̄m vsvng wegø̄ shìá mì nø Abraham pukpung yv́ng svng muqlàng dvzv́rrìí vbun bǿà. Vrá mvgàm pè gø̄ shìá mì nø kø̄m bǿà. Iwe ang nø zungpā dv̄ng gø̄ laqlaq ni dvshá mvhoq sórí v̄l ke. Ang vne ngǿmshì nø dvjaq lúngò kvt, vrúm vsvr yv́ng gø̄ Abraham svng gø̄ ang pukpung mø Lazaru v̄l we svng gø̄ angí yv̀ngòe. Ang vkiq nø vkoq Abraham e, ngà svng dvshá èzā ngà. Lazaru ang wur hang mvsúm tì taq zø̀ngshì nø ngà pvlē laq dègwit nà dø̄ dvzv́rò. Pàwálv́m wani svmi mvlv̀ng yalùng taq ngà laqlaq ni dvshànge a lòe. Wekvt Abrahamí vtv̀ngò we nø vcèá, nà dvpvt èshøt ègv̀n rì nø nà shvni ècúnshì lvpat taq èlúnv̄m yv̀ngà. Lazaruí nø dvshá mvhoq yv̄ng vhǿm yv̀ngà we svng dvdv̀m nàshvt. Iwe vkvt ang nø yayv́ng gø̄ nøt shvlø̀m we lúnòe. Nà nø laqlaq ni dvshàe. Vrá nøngmaq nvng nàmaq dvhø̀ taq nø rvnaq we vkumè tìlùng dvhv̀nge. Yapà kèní nàmaq pà svng léshì mvyǿrì gø̄ léshì mvlúnò. Nàmaq pà kèní gø̄ nøngmaq pà svng kagǿ gø̄ léshì mvlúnò a lòe. Mvgàm pèí vkoq mè wedø í kvtkèní nø ngà vpè chø̀m svng nàí Lazaru svng dvzv́ralv́m ngà kórshø̀nge. Pàwálv́m wani ngà vnvm vchvng pungwà pè shvni v̄le. Angmaq dvpvt dvshá mvhoq we yamúng svng mvdilv́m dvpvt angmaq svng laq dvshvt nà mò a lòe. Abrahamí Moshe dvrá lòng gø̄ kàdvtutshúrì kà gø̄ angmaq yv́ng gø̄ v̄lòe. Nvnvm pè la nø werì kà laq tā a lòe. Wepèí mvíe. Vkoq Abraham shì yv́ng kèní zun lung we tiq gø̄ angmaq yv́ng svng vtv́ngv̄m kvt wa angmaq nøt língshì lunge wae. Abrahamí ang svng angmaq nø Moshe dvrá nvng kàdvtutshúrì kà svng dv̄ng mvtā nìnø shì yv́ng kèní zun we tiq gø̄ dvzv́rò nìgø̄ angmaq tā lung we mví a lòe. Dvni gvray dvbù shv̀ngkà ètā lónnøng we shvngbe svng gvray í laq èshø̀m mvnøng.